Мусӧ невна кынтіс, и кировчана петісӧ ыббез вылӧ. Ӧнӧдз колхозын дзимлялӧм 3000-ся унажык гектар. Эта показательыс ыджытжык, нежели мӧйму. Таво сюэзлӧн дзимлялан кад нюжаліс. Причинаӧн эталӧ лоис умӧль погоддя. Ӧні колхознӧй бригадаэз быдӧнныс ӧтлаын дзимлялӧны вундытӧм ыббез. В таких условиях завершается уборка зерновых в этом году. Выдалась она, конечно, сложная, и урожай получен, значит, приличный. Скажу, что уже порядка 17 тысяч тонн по району собрано зерновых. Намолот составил где-то 17 тысяч, ну, даже больше будет, за сегодня, за завтра добавить если. 23 центнера с гектара сбор зерновых. Уна деньга вӧлі видзӧм топливо вылӧ. Сельскӧй хозяйствоэз понда эта ыджыт затратаэз. Но кыдз баитӧны комбайнёррез, нем он кер, погоддя диктуйтӧ ассис условиеэз. Но дело, уборка полишетная, погоддя. Кынтіс, вӧлись токо пондім, вермим дзимлявны. Погоддя умӧль уджавны, эта всегда. Во-первых, сейчас старайтчӧ, чтобы керны ещё. Ну, недавно, думаю, долгий наука. Вот техника, конечно, ӧні более-менее, комбайннэз везде, новӧй комбайннэз. Николай Ладанов татӧн не ӧтнас сэтшӧм комбайнёрыс, кӧдӧ бы позис ошкыны бур удж понда. Отир колхозын уджалӧны совесть вылӧ, тыртӧны быд лунся планнэз да бурсьӧтӧны производственнӧй показателлез. Последнее полеэз миян кольччисӧ, в пределах 40 гектар ӧння вун кежӧ. Уджавӧны комбайнёррез вот эта поле вын сейчас, сэтчин вӧрдорас. Уна намолотили таво по сравнению с прошлым годом, три раза унажык почти. Передовиккез эмӧсь быд колхозын, Кироваын нія асланыс. Ладанов Николай Афанасьевич, сія более 6000 намолотил. Итогыс, конечно, эшӧ миян сідз, нія в конце уборки только известно ещё воас, бункерном весе 6000 воас. Тупицын Илья Михайлович, Алёкова бригадаись нія, сейчас в данный момент сія тоже эта поле вын. Ладанов Николай Леонидович тоже таво первӧйись год уджавӧ кыдз бы комбайнёрӧн. Тоже смекалка, смекалистӧй зонкаэз уджавӧны. Сэтӧн зябь миян тоже гӧрӧны. Климов Сергей Анатольевич, миян передовик сія тоже. Сыстеров Алексей Васильевич, Алёкова бригадаись, ну, эна ыджытжыкӧсь. Потом эшӧ Ябуров Владимир Леонидович, комбайнёррез нія со стажем, с опытом. Висьтавны быдӧннысӧ оз тырмы кад. Уджалісь отир дынӧ уваженнё эм пыр. Николай Ладановлӧн ыб вылын уджалан стаж вуджис 30 саяс ни, а быдтӧм шогді да мӧдік кӧдзӧм сюэз понда пыр тӧждӧ сьӧлӧм. Перво влажнӧй вӧві, перво косьтыны, топливо уна тай мунӧ. Свои комбайны, сушилка полная. Широко убрать надо. Это очень раз отмены. Позор. Ӧтамӧд коласын баитчӧны, вундӧны, дзимлялӧны, ӧтік ыб вывсянь вуджӧны мӧдіккез вылӧ. Эшӧ некыным лун, и быдӧс уджыс лоас помалӧм. Сія, мый ӧтӧрын октябрь месяц, колхозниккезӧс оз полӧт. Кыдз баитӧны отир, ӧтік шеп оз чапкиссьы. Ас хозяйствоын нія адззӧны перспектива. Шудӧн ны понда лоӧ му, кӧда пыр вердіс, быдтіс да юкталіс. Экшӧм уджалі.